LDS, zot pa i gou dan LDS, foutou. Kot mon gete devan mwan i LDS menm. Lans Bwalo, zot la? Tou bann distrik Sid Mahe, zot la? Praslin, zot la? La Digue, zot war Loncy Micock, zot kandida, zot la? Mon ti a kontan konmans par swet zot labyenveni, parski mon konnen i annan en bon tim ki'n sorti Praslin avek La Digue pour vin zwenn nou Mahe ozordi. Menm si move tan, lanmer pa bon, zot in vin Mahe pour vin tyonbo lanmen zot zanmi, zot frer ek ser dan Mahe pour donn LDS sipor. Mon remersye zot pour sa. Ozordi, parey Msye Boullé in dir, mwan osi mon'n asiz deryer trankil, mon'n ekoute. E ozordi, mwan, Ton Pat, mon fyer, mon vreman fyer ki nou form parti en lekip parey LDS. Akoz ler mon tann sa bann dimoun dir koumsa zot pli determinen ki zanmen, mon krwar ki nou ki pli determinen ki zanmen. E zot, zot pa pou anpandan avek nou. Zot pou anpandan lo poto elektrik, me avek nou dan LDS, zot pa pou anpandan. Parski LDS pou swiy zot epi pou benny zot, pou lav zot, apre i a fer zot sek. Mon bann frer ek ser dan LDS, dan Sesel, premye pwen ki mon le koz lo la, se en pwen ki nou kandida pour Bel Air pli boner in mansyonnen, sa kestyon leadership. Ou konnen, en pei, nenport pei, pa pou zanmen devlope, pa pou zanmen avanse, pa pou zanmen progrese si i napa bon leadership. Sa i en fe ki aplikab pour tou pei, dan Les, dan Was, dan Nor, dan Sid, partou dan lemonn. Kot i annan bon leadership, ou pou ganny ou devlopman, progre, e bann dimoun dan sa pei pou santi zot ere. Isi dan Sesel, nou problenm se ki nou annan move leadership. Ou konnen, mwan, dan Lans Bwalo, mon aprann bokou avek dimoun, parski toulezour nou fer door to door pour nou fer sir ki Lans Bwalo, parey tou sa bann distrik Sid, nou pou zet Lepep ater. Sa semenn, mon pas kot en lakaz, i annan en msye i dir mwan, "Pa bon, Ton Pat." Mon demann li, mon dir li, "Be kwa ki pa bon?" I dir mwan, "Be i annan tro bokou prezidan dan sa pei." Mon dir li, "Ki ou le dir?" I dir mwan, "Mon'n war sa semenn, mon war Msye Glenny Savy pe koze, li prezidan bann zil elwanye." Mon dir, "Be Msye Michel?" I dir mwan, "Msye Michel i prezidan Mahe." Mon dir, "Be La Digue?" I dir mwan, "La Digue i annan en prezidant, Madanm Lise Bastienne." I dir mwan, "Be Ton Pat, i annan tro bokou prezidan." Se sa le problenm dan nou pei. Akoz napa leadership. Nou lonvoye, parey nou dir bann vye bisiklet lontan. Nou lonvoye, nou zigzag, nou monte, nou desann. Nou pa konnen kot nou pe ale. Akoz sa pei in perdi direksyon, senpleman akoz napa leadership. Tou dimoun i en leader. Tou sa bann minis, dapre zot, zot prezidan. Sakenn i fer son desizyon. Napa okenn koordinasyon. E la, se pour senp sa rezon ki nou war ozordi dan sa pei, parey Chinua Achebe ti ekrir son fame liv, "Things Are Falling Apart." Akoz napa leadership dan sa pei. Leadership pou ganny anmennen par lekel parti? En sel parti ki pou anmenn leadership dan sa pei. Ou konnen, mon bann frer ek ser Seselwa, i annan en lakours ki nou pe fer. E finishing line sa lakours pou fini le 10 Septanm. Dan sa lakours, i annan de seval prensipal. I annan de seval prensipal dan sa lakours. I annan en seval ki determinen pour li fer sikse e pour li ranport laviktwar le 10. Lekel sa seval? LDS. I annan en lot seval ki dan leral. Lekel sa seval ki dan leral? Parti Lepep i dan leral, mon bann zanmi. La pe sey ronfle pour loksizenn, me poumon in tonbe, in kolaps. Kanmenm pou donn li tou sa loksizenn, i pa pou marse. Ler mon koz lo sa de seval, mon ti a kontan fer en paralel avek en konsep negatif ek pozitif. Ou konnen, ler nou konpar sa de seval, nou war enn ki plen avek pozitivite, sa se nou, LDS, ki touzour pe get keksoz ki bon pour li menm, pour zanfan, pour pti zanfan Seselwa. Ler nou get sa lot seval, i plen zis avek negativite. I pa fer keksoz ki pozitiv, i fer keksoz ki negativ. Ou konnen, zot ki dan Sid, zot konnen ki yer nou ti Takamaka. Takamaka, zot la? Takamaka, zot la? Takamaka, zot devret felisit zot lekor, akoz yer swar ti fantastiko. Mon pa konnen si tiko i sa dir kolastik, me selman ti fantastik. E zot devret felisit zot lekor. Ou konnen ki ti arive Takamaka pour bann ki pa ti vini? Ler nou konmanse napa lalimyer. Akoz Lepep in anpes nou ganny lalimyer pour fer nou miting lo laplenn Takamaka. Sa, se sa ki mon apel negativite. Son zour avan, sa vedir Vandredi, Lepep in fer son miting dan menm distrik menm, Takamaka. E la ki in fer li, sa bann leaders, sa seval dan leral, li'n konmans maltret Terence Mondon, sa kandida LDS pour Takamaka. Sa ki mon'n admire yer, ler Terence in koze, Terence pa'n retourn sa bann kosonnyen ki zot in anvoy lo li. Li i'n ranpli avek pozitivite. Se sa ki fer mon fyer. Yer mon Ton Pat ti fer mon fyer ler mon war mon en lider ki asosye avek LDS. Akoz nou, nou annan en latitid ek en lespri pozitiv. Menm si zot sey koup kouran, yer Takamaka, pour bann ki ti vini, ti fantastik. Akoz nou annan en lespri pozitiv. Ler mon mont Lans Bwalo, Lans Bwalo osi SPPF ti fer son pti morso keksoz. Ou konnen ki'n arive? Ler mon arive, mon dir, be ki'n koz lo la? I dir, zis in lo ou. In pil lo ou menm. Mon dir, mon napa problenm ek sa mwan. Pli zot pil lo mwan, pli mon vin pli for. Akoz mon pa ti ne dan koton. Mwan, mon pa ti ne dan koton, mwan. Ton Pol ek tant ti montre nou travay. Nou Pwentosel, nou bann zonm, mon neve i la, i pe debout Okap, sa distrik kot mon ti grandi. Ou a demann Steve, i a dir nou, sa tribe de Pwentosel, nou ti aprann travay. Mon dir, Msye Ann, fye tou ou bann lezot dimoun, Msye Arissol, ou pa pou fer mwan per ou. Lans Bwalo, nou pou balye ou. Dan Sid, nou pou balye zot. Dan Sid, mon frer kanmarad, mon dir zot, zot pou fyer dan Sid. Akoz Lepep in dir touletan depi 77, zot ki kontrol dan Sid. Mwan, mon pe dir zot, zete, avanse, zet ater. Akoz dan Sid, dan Sid, nou pa pou fer zot dimal. Nou pou bez zot dimal. Ou konnen, taler Madanm Amesbury in koz lo bokou keksoz. En keksoz ki pe arive dan sa pei e ki nou bezwen rekonnet, nou, nou tou Seselwa, nou bezwen rekonnet dan lavi i annan dibyen avek dimal. Dan lavi i annan Satan avek Bondye. E dan Sesel, pour en pe lannen, nou'n ganny kontrole par serten lafors satanik, serten lafors demonik. E la, ler dimoun in war poudir zafer pa bon dan kan rouz, nou anvoy serten dimoun al gete laba lot kote de Madagaskar. Ou konnen ou? Ou konnen ou? Ou konnen ou? Zot pe seye. Me ou konnen kot mon al rod en pti morso nou devan Ton Wavel? Mon al rod en pti morso la, dan Katedral Sen Pol. Mon al rod en pti morso la kot Katedral Imakile Konsepsyon. E mwan parfwa mon al rod en pti morso kot legliz Sen Pol ek Sen Pyer, Port Glaud, kot mon reste. Nou pa pou dan Madagaskar pour nou swiv zot, nou. Nou pou ed zot ek sa pti morso ki nou pran dan legliz, akoz nou annan lafwa, nou krwar dan Bondye, nou pa krwar dan Satan. Tou sa bann ki pe servi sa bann lafors satanik, nou dir zot, zet laba, zet laba, zet laba, zet laba! Bon, mezanmi, letan pe ale, koze i gou. Zot dir mon koze mwan. Al lo en lot pwen. Ou konnen? Oke, oke. Mon pliye taler. I annan nou chairman fek koze avan mwan la, Ton Roger. I annan en liv ki fodre zot regarde. I annan en pti liv ki nou LDS anba gidans Ton Roger nou'n prodwir. E ti mefot, ti devan dimoun. Me selman mon krwar Ton Roger ki'n chair sa pti group. Sa liv, en pti liv i apel Manifesto LDS pour Lasanble Nasyonal. I enportan ki zot lir sa liv, akoz sa pou montre zot pa zis ki nou, nou pozitiv dan sa ki nou pe fer, me nou osi annan lide ki mannyer nou pou avans Sesel devan atraver sa Lasanble Nasyonal. E se sa rezon ki mon'n anmenn sa pti liv pour mwan fer sir ki zot war ki egziste, ki zot regarde, zot diskit ek zot bann dimoun dan Lasanble, akoz ladan sa liv i vreman nouri, i annan en kantite nouritir pour lespri nou bann zenn, pour montre zot ki mannyer nou anmenn nou pei dan progre, dan linite, devlopman, dan lape. LDS ki pou anmennen sa. Lekel parti ki zot pou vote pour le 10? Les mwan tous, ekout en pti kou, nou a kriye apre. Mon a tous en dernyen pwen avan mon arete. Ou konnen, i annan en size ki enteres mwan bokou dan mon lavi, mon lavi profesyonnel, mon lavi politik. I annan en size ki enteres mwan bokou, sa se lazenes. Mwan, mon tann bokou dimoun koz lo lazenes. Mon ti a kontan partaz serten refleksyon lo lazenes avek zot. Mon dernyen zanfan, Daniel, i annan 21 an. Mon premye pti zanfan, Shanila, i annan 15 an. Ki fer ki mwan, konman en papa, granpapa, mon reflesir bokou lo lazenes pour vwar ki mannyer nou pe al devan. Mwan, mon annan gran, gran, gran lespwar pour nou lazenes demen, si nou kapab tir sa bann fo profet e avek sa bann fo prometer o pouvwar. Ozordi Dimans, nou annan en lekip ki sorti prensipalman Anse Boileau, ki ganny dirize par Ahmad Arissol. Sa se bann siklis ki'n al partisip dan Tour de Maurice depi Merkredi sa semenn. Ozordi i sa pli gran e pli difisil staz dan sa tournwa, oubyen sa Tour de Maurice pour bann siklis. E lo lapar tou dirizan parti LDS, lo lapar tou siporter e aktivis LDS, mon swet Ahmad Arissol e tou son bann frer Seselwa tou de bon, pour anmenn pavyon Sesel anler. E se pour sa rezon ki mon dir ki mon annan lespwar dan bann lazenes. Akoz Ahmad i en garson Anse Boileau ki'n shine dan sport, e partikilyerman dan cycling. Mon konnen ki son lider ki'n avek li, Lucas Georges, in provide a very good model pour bann zenn manrmay Anse Boileau. E nou, dan Anse Boileau, ler nou get dimoun konman Ahmad Arissol, nou get dimoun konman Hendrick Alissop, ensidswit, nou konnen ki sa bann manrmay, zot pa fimen, zot pa droge, zot pa servi lalkol. I annan bon dimoun, zenes dan nou Sesel. I annan zenes ki kapab donn sa role modeling ki nou bezwen pour nou bann zenn. I en kestyon nou idantifye zot, pa bat zot latet, e annou vin senser, anmenn zot devan, donn zot sa sipor. Nou dan Anse Boileau, ler mon get bann zenn, kantite bann zenn ki pe konpoz bann sanson. Yer swar dan Takamaka, ler nou tann en kandida konman François Adelaide pe sante a ot vwa, avek lavwa ki fantastik. Ler ou tann en zenn parey Bradley Sparon dan Anse Boileau in konpoz en sanson pour Ton Pat, ki son rhythm ek son lyrics i vreman fantastik. Mwan, konman en lider de LDS, mon annan bokou lespwar pour nou bann zenes. Nou bezwen zis gid zot. E nou konman paran e granparan, nou bezwen anmenn sa role modeling ki enportan pour donn zot paran sa koudmen pour met zot lo bon semen. Alor, mon bann frer ek ser, mon le dir zot pour dir mon annan bokou lespwar ki sa Sesel, anba direksyon LDS, pou briye. I en Sesel anba direksyon LDS ki pou annan leadership ki pou fer nou tou fyer. Kot ler nou vwayaze e nou montre nou pavyon Sesel, nou pou fyer pour dir, mwan, mon en Seselwa. Nou pou fyer akoz dan sa livre, ler zot pou lir, zot pou vwar i annan en progranm ki montre ki nou pou anmenn sa ki bon dan Sesel. E sel parti ki kapab anmenn sa ki bon dan Sesel, se kel parti? LDS. Finalman, avan mon arete, zot pou eskiz mwan si mon met lanfaz lo Anse Boileau. Akoz Anse Boileau prezan i vin my other better half, si mon kapab kalifye li oubyen artikile li koumsa. Ou konnen le 10, nou pou'n vote, nou pou'n ganny laviktwar. Le 15 Septanm i lafet Anse Boileau, Notre Dame de ses Douleurs. Vini! Vin Anse Boileau! Nou a montre zot Kaptenn Boileau in savir e Lepep i dir li bate! Bate! Kaptenn Boileau i dir LDS ki pou roule, ki pou anmenn de bon pour Anse Boileau. Dan Sid, nou pou dir avek Parti Lepep, zete, avanse, zet laba. Vin avek Anse Boileau le 15 Septanm, nou a fer lafet, akoz nou konnen pour dir nou pou lo bon semen e nou pou annan sourir lo nou figir, figir nou granmoun, figir nou zanfan, ziska ler zot a war laprev zot menm zot, apre ki zot in vot pour lekel parti le 10? LDS, zot pe fay bel zot pour LDS. Mersi bokou. Donn Msye Pillay en gro lanmen, silvouple. Mon ganny demande pour dir en mesaz enportan. Zis pour remind Praslin la,